1966-ს ქუმოფთ რიგაშე, გუათე ინსტიტუტი. ოდო ბაზონსიშ ქიმრექუნ, თიჯგვა ათაქ მოფთინ, თიჯგვა ნოსტალგიაშე, თიჯგვა მგარა აღმაფრენაქ მაშუ, ჸუშა ქიმეფთი დო ქუნობდოხოდ დო ქიდიმჭ ჭარუა. დეჯერეთ ქო და ვარ, ლექს დობჭარ, ბოში, ართი ონჯუას, პალასიშ ქიმრექუნ ქორე, ართი ჩხორო გუმგეთ დო გიწინდა ასე თი ამბე დო. თა წენწყარი აია უნთა, თა ხოლოს ათა ჯიხა რე დო მელე კირცხი რე, მოლე თა ჯიხაშკარი დო ათა გიმძმა, ათა კაი პჭინკა ათე წენწყარ პის. ოდო ლექს დობჭარი, მუთე დო, მუ ლექსი რენ. წყარი ოკანკალაია მიხვარჩალ, მიქურჩინ. ჸვილეფიში მობირეთ ორთაქ თურმე მიორჩქინ. მინშა გურდა რჩქალებური სარკე ოსარკალაია, გითოკვაკ ქუა თუდო, ბროლი ოვარვალაია. ჸვილეფიში მობირე, მუჭოთ ლერსიში ლაწკარი, მოურს, მიბირს წენწყარი, წყინულ თვარშიში წყარი. ჭვიან სანთას ნერო გვალა, ობერტულე ჭვიან ჭალე, ცაშორტყაფუ მელე-მოლე შქვითფერი რე ხვათა ხვალე. წყარიშფერი ცაშფერიე, ცა წკონდა დო წყარ წკონდა რე, თა გოჯინა მარდი რე და, რინა მუში მამარდა რე. მელე მარე ჯიხაშ ქართა, მოლე კირცხი, სარაქონი, ტერშ ქართას მოაგვართა მურჯულა დო სონდო სონი. მასქვამია სი იშენი მარწკინია რექ გურიში, მუ დოსკიდი სი მუიში, მორცხე გინმადე ღურუში, ჩქიმო ნორცხვა დო დაჩხირი, ქოთქვი სკანო მუ გუმალე, ეიორჩქინუ სკანი ჭირი, ქუგალე, ქუგალე. ათენა დობჭარი. მაჟია დღას ვკითხულეთ ეს დო კინ მამიკვებუ. ის დღას ვამჭარ ლექსი, მუდა, რიგას რუსულ ფაკულტეტის გურაფლენ, თოხუტან ათექ მუფშენდი ახა დო ლექს დღას ვამჭარ. ბაღანაბას ქოპჭარ, მარა თიში კუიდო ათიჯგვა გიშამერთუნ, ნორჭარუე დო ჭარმაქ დო, ქო, თიში კუი, ვანჯერ ორთა მუ რე, ორთა? ორთა ბუნება. ბუნება.